Subscribe, like, and comment di Dewata Traveling Channel. Bantal jajuit. Ci jadi ngigal. Enggak ada banjuan. Nu gini ngono. Cih, luar biasa. Saja. Tepuk tangan demun buat Sanggar Kayon. Wih. Kayon ijo. Kayon Pejeng, eh. Ada artinya, Wan? Ye, ulih ngadan seka ke bo Kayon. Kayon? Berarti ka kayu. Kayu, eh? Artinya kayun. Men? Yen bo kena he kayun tulus ikhlas ngaturang ayah, niscaya Ida ring dini serta menyertaimu. Nah, sueca mau pica pamadi. Saja, biarpun lamat teka bedik ada. Nah, lamat bedik. Sing engken. Saja. Ci ada dini jak cang ulian nyen? Ulian nyen? Ulian semangat seka truna Sekar Jati. Oh, Sekar Jati. Sekar artinya bunga, jati itu seken-seken, ne ngranang jagat bang seken-seken bungah nyen? Nyen? Seka truna Sekar Jati. Wih, luar biasa sekali, Plir. Uling pajeng, tedung, ked paping tu. Anteng ning upah ci masih. Oh. Yen di Badung, Plir, engken. Ada bangke idup setengah jalan ni. Yen dini? Ada bangke gladi. Seken? Seken ibi mbak bangke milu. Ane viral di media sosial dong. Saja. Yen cang terus nyak gladi dadi bangke. Adi gitu? Terus kecak-kecok sisia tu. Gitu. Mana luar balik ini luar biasa. Saja bebek ngelah panak, Plir. Ceng bebek lah panak. Nih. Terus sing bebek nah tu. Apa? Angsa. Angsa. Oh. Ane ngranang cang demen, Wan. Necen. Kadang ci alit-alit kene nonton liu. Iya, lingsir-lingsir pada ampiak liu nonton. Lingsir-lingsir liu, ibu-ibu liu nonton. Ya, yang jelas. Yen kurnan cang, cang sing demen mabalih kene. Adi sing demen? Ane demen paling mabalih sinetron. Oh, sinetron demen anu. Cang kanti apal ken sinetron ni. Adi gitu? Bukan cang demen mabalih sinetron. Saja. Cang penasaran ngajak iklan ni. Oh, iklan ni. Coba ci mabalih film, mabalih sinetron. Saja. Ada iklan sampo. Ngenah nak luh mambuh bok ni magebeg. Oh, bok ni ngenah magebeg. Iklan sabun nak luh manjus awak ni magebeg. Saja. Iklan lipstik bibih ni magebeg. Saja. Cang penasaran. Ajak apa? Iklan pembalut. Oh? Adi sing ngenah-ngenah? Iya, apa ngenah gitu, saja, Plir. Apa? Makanan ciri khas Palembang. Apa tu? Empek-empek. Awang. Tu ci mara monto. Mending kan? Cang kan pengantin baru idup ni, cang. Men? Ye. Én ci bo kudang lah panak? Cang? Oh. Cang lah panak dua. Oh, dua. Apa panak ci? Lemo. Ai, maksudne luh apa muani. Luh, luh. Oh, luh, luh. Ah. Adi belog sing ngaé panak muani ya dia. Ci ngelah apa? Iya, ngelah malah dua masih ya. Luh muani? Ai, luh, luh. Bo patuh nagih orang timpal belog masih. Makanya yen ci dot ngaé panak muani. Engken carane, Wan? Cang maang resep ci jani. Engken carane? Nah, pada-pada nganggo lah nyoba ci beruntung ci pecang. Oh, ada resep ni. Ada resep ni. Engken dong? Iya, yen ci dot ngaé panak muani. Ah. Jang kurnan ci di kanan. Begitu? Ci menek uli kanan. Kurnan di kanan. Oh. Menek uli kanan ini maksudnya itu. Ih, ne kan kurnan ci di kanan. Ah. Ci penék batis ané kanan. Batis di tengawan. Saja. Srét. Srét, glejek. Ya, begitu. Yén bo ci duur kurnan cié. Engkén? Uleng pikayuné. Engkén, dong? Sambilang nguncarang mantram Puja Trisandya. Sing nyak ngelétéh Trisandya. Sing raga pemungkuran kan besah hatiné. Men? Uleng pikayuné. Engkén, dong? Sambil ngorang muani, muani, muani. Pasti muani. Oh iya, bangkiang né. Yén ci kéto ngaé panak luh. Bén ngaéné luh. Jang kurnan ci di tengébot. Di tengébot, begitu. Ci penék batis ané tengébot. Engkén, dong? Srét, glejek. Begitu. Luh, luh, pasti luh. Cék awak, ci. Yén ci kéto ngaé panak béncong cara liku né mara to. Oh, engkén carané? Jang kurnan ci sedengané. Bener gitu. Ci menék ka duur tukubé. Engkén, dong? Makecos di duur, ngét, glejek. Béncong, béncong, pasti béncong. Ci ngorang né soléh-soléh. Adi soléh? Ngaé-ngaé né kéto-kéto sampun mengerti né Ida dané. Adi kéto? Ci ba nangkil ka jeroan, Marwan? Iya, man, cang nangkil ka jeroan, bén dini mara nangkil gocék tedung mara munggah. Push. Iwa ratu. Luar biasa tedung mara. Oh. Ka di jeroan. Engkén. Gebogan nadi luar biasa, Plir. Engkén. Nu nganggo buah yang sangat luar, buah tradisional. Buah lokal. Buah lokal. Tapi né ngajak apa pejati né malu di belakang. Engkén to. Kan sing ada nyén di belakang. Bener. Cang ané ngantar pejati di belakang. Apa raka-rakané? Apa raka-rakané kan cino mau apa mau ganti dini. Apa isi? Paling malu misi wafer Oreo. Wafer Oreo. Saja. Isin pejatiné. Isin pejatiné. Sekan, Wan. Cang antar ben mara. Begitu. Di tengah misi wafer Oreo. Begitu. Misi larutan penyegar cap Kaki Tiga. Larutan cap Kaki Tiga. Saja. Bener gitu. Misi Yakult. Oh, yén kéto banten pejati isin raka-rakané, kénkén ba ci matur mara. Né ba cang kéweh, Plir. Kénkén. Kénkén cangé memantra nah, mumpung sing ada nak ningeh. Awak cangé memantra. Kénkén, Wan. To kéné yang cangé. Om pakulun paduka Betara Wisnu malinggih ring sesantun. Sané mangkin tiang aturin Oreo. Jangan lupa dibuka dumun, diputer, dijilat, dicelupin kéto. Masa mantra iklan to. Men larutané. Sampunang takut panas dalam. Adi itu. Duaning sampun daging penyegar cap Kaki Tiga. Men Yakult. Yén ten nyak lancar buang air besar, minum Yakult 2 kali sehari. Oh, lengkap to Betara maan né. Nah, kin Betara buang air besar. Mencaci engkén. Patuh lengéh ci cara mémén cang jumah. Mémén ci jumah engkén. Mémén cang jumah sing bisa memantra. Saja. Tapi taén mabalih Dharma Wacana di Dharma Wacana. Yén sing koné bisa memantra cukup mesaa. Mesaa itu. Menggunakan bahasa sendiri, Ida Betara mengerti segala macam bahasa. Contohné. Dugas Tumpek Landep. Ané biasaan mabanten apa? Blakas, tiuk, arit. Jumah cang makecos Betara. Kija. Ka montor. Oh, ka montoré. Lah, montor telu. Telu. Vario, Jupiter, Emek. Apa Emek to? Nmax. Oh, Nmax, srét. Di muka misi banten atémpéh. Atémpéh. Isiang dupa telung katih. Saja. Memantra mémén cang. Engkén bané. Om Ratu Pakulun Paduka Betara sané malingga-malinggih ring ajeng. Sang Hyang Vario, Sang Hyang Jupiter, Sang Hyang Nmax, tulung jebos panak tiang di marga mangdané ten ipun macelempung. Liwat lantas adin cangé. Oh, adin ci. Ané giginé misi kawat berduri to. Misi téhel. Bungut ci téhel, béhel. Misi béhel. Ngoyong ditu ngejengit, pas ngejengit adin cang memantra mémén cang. Engkén bané. Ratu Pakulun Sang Hyang Kawat Berduri, sampunang songkét bungut panak tiangé. Mangdané ten ipun sariawan. Emang ada di melingit itu? Aduh. Nyén. Sang Hyang Seletan. Cingengai. Ci di bang ci ngedéng mantra kéto, beli ci ba ngomong adané. Bang liu munyi cara bébék. Bébék. Apa ya orang lemo né? Ada ngomong. Bang liu munyi cara bébék. Bébék. Coba edéng bungut ciné makelo da, benehin. Artis tak harok. Wéh. Bawa, mbak sayap, mau, mama itu. Kéné jeneng patih rangno, kénkén jeneng né. Blek galak, kan. Oké, gambel, ada gambel, Mang Éo. Yo, gambel. Manyama yang ajak. Anak uli Péjéng, cuma ambil yang banyak. Ci banjar apa? Ya. Péjéng kok nyama-nyama Tampaksiring. Banjar ci? Oh, betul. Yo, kéné gambel khusus. Gambel Sangar lagu, ya. Ayon Péjéng. Regina uling Péjéng. Yén sing ci bisa ngigel, buka doh ngaku uli Péjéng ci. Pang sing pocol ci berkolaborasi ada né dini di jagat Saja. Semut-semut api. Nah, gambelné luung, tapi pragina mun kejang sing engkén. Nah, igeling-igeling buin. Nah, ulah-ulah gén. Semut, semut. Langsung sama langsung yang mana? Nak ada yang ada. Itu yang mana? Luung kéné gambel semar. bekecot. Bekecot. Ayo, Mas, ini ya. Masakan gambar. Eh, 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 eh. Semut api, kija amin mulih, dini ada mang eo, ngaba bungut bekecot, kecot, cecot, cecot. Bejek kan bungutné. Biarpun ci pada-pada uli Péjéng. Nak uli Péjéng, nak uli Péjéng. Banjar apa? Jangan ambil yang banyak. Uli dija né. Nggak Banjar Pané. Banjar Pané, saja mula dua. Uli Péjéng Banjar Pané. Ci uli dija ci, Mang. Kalau Péjéng nak manyama jak né. Dija ci manyama. Ci uli Péjéng banjar dija. Menyakon. Apa? Apa to? Paniknya? Sing, cang matakon, Mang. Yén penabuh uli Péjéng Banjar Pané. Mang ci uli dija, Mang. Uli Péjéng. Apa adan banjar ciné? Kebon. Pun lantangnya né. Gondrong malah kayak ini. Bungut yang hijau? Sing, luang ija. Itu barang kebon. Apa, ada juga? Kebon, kebon, kebon. Oh. Adi nyak kéto bungut ci, Mang? Ngerti ya berarti ya? Sound system ngerti? Ngerti. Adan banjar ci, banjar ci. Orang ya, nak lain nyemas selam, mau, cang bejek bungutné. Ya, sang, boy. Adi basan ciné? Ya. Adi basan ciné, anu idup basan ciné. Nyén. Mang, adéng-adéng ci matakon, sing jelas nak semeton sing nawang, ci uling banjar dija sebenarné. Uling Péjéng le, aon awang. Oh, tawang uling Péjéng. Uling Péjéng, nyama Tampaksiring. Adan banjar ciné. Caplokan. Oh, Banjar Caplokan. Oh. Caplokan, caplokan, caplokan. Caplokan, caplokan, caplokan. Banyak, Bos. Engkén. Bas pongah. Bungut ci bas pongah. Sing ada, sing Banjar Kobok, sing ada. Ada Banjar Kobok. Apa adané? Ya, pok. Oh, cacak plok, caplok. Iya, carané kan Péjéng Banjar Pandé. Beneh, beneh. Yén cara cang kan Banjar Pandé masih. Banjar Pandé, mabarengan ia né? Sing. Ia Pandé Kangin, cang Pandé Kauh. Iya dong. Di Sayan. Sayan. Adéng, adéng. Sing. Lawan. Éngkén? Sayan. Nih, kaméra coba zoom, coba orahang. But. Ubud. Ini nih. Adéng. Ubud. Ubud. Bud. Sing cocok mun orahang but. Coba orahang but. But. Oh, coba. Cang né. But. Cang né. Ubud. Ajoan. Ajo. Nunduk nyawan. Adi apa kuluk? Sing ada apa kuluk né? Sing. Sing, nunduk nyawan, nunduk. Sing. Sekala uli Banjar Pandé. Éngkén? Apa? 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 Wawak apa adané? Tambah cakep, ini. Apa adané? Wak, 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 wak. Wak, wak. Dueg, dueg, nah. Ya jelas dueg, Banjar Pandé kan dueg. Pandé artinya pintar. Pintar. Oh. Dueg kemudian mah. Wak ngaé kayu. Oh, pandé. Ija ada pandé ngaé kayu. Yén pandé to ngaé blakas, ngaé tiuk, mara dueg. Saja. Ya saja, masih dadi plok, caplok kéto. Iya, takon sabi sih, takon. Bet, bet. Papa bubut aji. Cang patuh, lén Kecamatan Ubud. Apa Ubud? Beda désa, beda désa. Beda banjar. Saja. Cuma cang banjar, Désa Lodtunduh. Désa Lodtunduh. Loh, loh. Hah? Loh, apa loh, mau cuba baca adan gumin cangé. Lodtunduh. Oh, bas sing jelas. Coba, Bang. Loh. Lodtunduh. Oh, berarti né Lodtunduh. Ci orahang Tengkulak? Anglak, é. Ci bakat ka pancing, yo? Oh, Lodtunduh. Ada banjar siapa? Ci Banjar Pandé. Banjar Pandé. Banjar Caplokan. Gepokan. Gepokan, dong, Jung. Ya, Gepokan. Cang Banjar Gelogor. Gelogor? Oh. Ini gedé aja dua. Yén cara di Bangli to gelogor to kandang kucit, Plil. Wah, ia walék-walék saja. Wéh, walaupun bentuknya seperti kandang kucit, tapi hanya orang spesial yang ada di sana. Yaitu kucit. Da macem-macem ci jak wak. Cang, walaupun cang uling kandang kucit orahang ci. Kurenan cangé uling joh. Uling kabupatén terkaya. Badung. Uling joh. Sangéh. Oh, nyak bojog ajak kucit dadi besik di kandang. Bang walék timpal. Sabar, sabar. Sabar. Sabar, kén. Yang mara nak walék, oh, kurenan injak injuan. Mana, kén? Iya. Nyék, oh, iya, nah. Ada kéto. Nak mélon jelék, bungut injuan. Oh, bungut ci péng jelék. Nyék, oh, nah. Maksud ci éngkén? Menyak yang melatnya. Man? Mana? Nah, apa, nah, ini nah. Bungutné. Nah, yang melak né. Nak kurenan walék anja injuan. Saja. Pang sing cepat ia. Nah. Senunak cang. Éngkén? Amah nak kurenané. Adi amah? Adi ci kurenan cang amah adi? Sing, yén éngkén maksud ci kurenan cang amah, sing ngerti adi. Bungut ci makejok, makejok sibak, masalahné. Yang anak ngorahang. Sabar. Sabar. Nah, ya, nyerah. Nah. Nak mara kurenané walék anja iyo. Saja. Senunak cang. Éngkén? Amah nak kurenané. Adi amah ci kurenan cang amah? Éngkén? Yang ni, rana. Sing mungkin. Sing mungkin. Sing mungkin kurenan cang nyak mamitra ajak bungut kéjong sibak kéné, sing mungkin. Iya. Émang ija luung istiméwa bungut ciné kéjong sibak ené? Merasa bungut to beneh? Iya, jelas luung. Umi bangun néné. Hah? Umi bangun. Cuma mas baju. Panes basangé. Hah? Oh, panes basang baju mus to. Sing kéto maksud yangé. Éngkén maksud ci? Nah, merasa bungut to beneh? Iya, jelas luung. Cang kan lénang. Berawet yang, berawet yang. Yén mula saja bungut paling beneh. Dia maksudné sing mas baju né. Lawan saja. Ia sing bani, sing sama Lia. Ada. Karena ia orahang sing cocok. Masa sih, kén? Karena Lia sing bani ngamah bungut kéjong sibak. Bungut yangé beneh, mai lawan bungut yangé beneh. Éngkén carané? Uling Péjéng Tampaksiring Banjar Gepokan, Ubud siring. Sing Banjar Gepokan, nyaplok, taplokang. Yo, Bang. Uling Péjéng Tampaksiring Banjar Gepokan cang mai ngaku ngorahang ngayah, Bang. Yadiastun bungut cang ményah cang kanggoang. Undang saja. Undang bupati né, undang Lia. Wanén ci. Nah, bungutné beneh, oh, wanén ia undang Lia. Wanén ia. Anak ia uang, nah, otakné betul. Kéto orahang ci. Nasi gedé, tapi otakné betul. Oh. Ci nasi gedé, bungut ci kéjong. Lawan ci. Lah, oh, suba béla kan? Apa? Péjéng. Ini kan beda banjar, beda banjar, beda désa. Ci Banjar Péjéng Kaja, Banjar Caplok. Banyak Allah imak tang. Nah, coba yén mula ci seken wanén, undang jani. Banyak imuné, sing kok jalan bener. Ya. Iya jelas ya, apa jalan mulih, cang numpang sih, ci nélpon to. Sing nak nyai dadi mulih. Otak ci gedé. Otak ci gedé, bungut ci kéjong kéto. Nah, undang. Nah, ci wanén, undang. Undang. Mula saja ci wanén. Di gumi Bali ci campah, nyanan mulih atmané dadi Gepokan nya. Mungkin pang sing pocol, uling Péjéng, Tampaksiring, Banjar Caplok. Caplok, jak ayong rasané. Gepokan. Gepokan, nah. Mai ngaku ngorahang ngayah, terus bungut yangé bakat abis.